Bann kamarad, bonzour. Mo kone se tre to lematin azordi, dimans, il est 6h50. Depi yer swar, ena enn lide dan mo latet e mo partaz sa ar zot. E anfet, mo pe fer sa video la a lintansion de Joanna Bérenger. Mo pa finn resi rant an kontak avek li, mem si mo'nn avoy mesaz vokal, SMS, WhatsApp, mesaz SMS osi. Mo ti sey kontakte li pou mo bann pie, me mo konpran ki li mari bizi an se moman, kot tou pe komanse mintnan pou li ek so minister ki mo panse li pou pran. Me mo ti extra anvi rankontre Joanna pou soumet plin sigestion pou anpes, kouma dir, ki detrir lanatir a lavenir dan Lil Moris. Mo pe fer sa video la par rapor a mo bann pie, kwaki mo ti pou bien kontan koz avek Bérenger, avek Joanna Bérenger a se size la. Mo pe trouv sa lartik, mo'nn trouv yer swar sa lartik lor Mare Chicose la. E mo ti anvi sey provide enn solision. Mo pa kone a ki pwin solision la, li pou useful. E me se enn lapis ki mo ti pou kontan zot sey at least anvizaze, zot look into it, gete si pa li kapav servi pou ed sa sitiasion la, akoz sa bann emision ki ena dan set rezion la. Mo pou zis montre zot lartik la. Lartik la, li lor L'Express. Se enn lartik du 15 novembre 2024 sur L'Express, ok, kot li pe dir le feu s'emporte, les moyens partent en fumée. La, justement, que Joanna Bérenger a effectué une visite à Mare Chicose. Mo bien kontan, mo trouv li pe dir ke li pe demande ki, à la fin, ça, je crois, li pe demande ki Joanna Bérenger demande également que les analyses sur la qualité de l'air soient rendues publiques afin de confirmer qu'il n'y a pas de gaz toxique. Donk, mo trouv sa very good step ki pe rann sa piblik e mo felisit li pou sa. Me ena enn problem ki li pe explike, se ki le feu s'étend sur 43 000 mètres carrés, 10% de la superficie, e zis 600 mètres carrés pe etenn par zour. Mo trouv osi ki li pe dir ki ena bann problem de oter. Mo trouv 250 mètres, voilà. Les déchets sont à une hauteur de 250 mètres. La terre jetée uniquement du bas, mais les pompiers ont expliqué que ce serait bien plus efficace si cet exercice se faisait d'une certaine hauteur. Donc, ils sont en train d'ériger une plateforme. Cela prendra 2 à 3 jours. E ena enn lot plas kot li pe dir ke sa prendra, avec les moyens actuels, il faudra 8 semaines pour venir à bout. Donk, ponpie pe zet later, zot pe fer enn platform pou zet sa an oter. Mo solision ki mo ti anvi sigzere, mwa, se anou apros Lil de la Reynion, parski ena enn avion laba ki apel Dash 8. E avion la, se Lafrans ki met sa a dispozision de Lil de la Reynion an sezon kot ena potansiel gagn dife, ke sa ariv ase souvan. Alor, mo montre zot avion la. Voilà, l'avion Dash 8 sera de retour à La Réunion à compter du jeudi 3 octobre. C'est un post de septembre 30, ça, hein, 30 septembre. Donk, avion la, li a La Réunion depuis le 3 octobre à l'aéroport de Pierrefonds, qui est dans le sud de La Réunion, si mo rapel bien. Et est-ce que nous verrons ça ? Donk sa, se enn video de 2019 ki enn Reynione inn mete. Se sur le site Réunion by Sat, hein. Donk sa, se lavion an kestion. E se enn bombardier d'eau. E li kapav release bann fire retardant osi. Voilà. E li kapav release bann fire retardant. Ena enn deziem video lor la, par Réunion La Première. Le Dash 8 de retour à La Réunion pour la saison des feux, octobre 3. E si nou get sa ti reportaz de 1 minit la. Avec l'été, le Dash 8, bombardier d'eau et de produits retardants, s'installe à Pierrefonds. L'avion et son équipage se sont posés à 17 heures après une escale à Mayotte. Il restera à La Réunion jusqu'à la mi-décembre. Voilà maintenant plus de 12 ans que ce moyen de lutte contre les incendies est implanté à Saint-Pierre et depuis 2 ans, la sécurité civile et le SDIS ont fait le choix d'installer leur base logistique à l'aéroport du Sud. Bon, le périple, c'est celui, le même qu'on fait depuis 14 ans, et donc c'est toujours la Grèce, l'Égypte, on a fait la Tanzanie, et puis Mayotte, et aujourd'hui, on est le Pélican qui change là, qui... Donk, vwala, zot gagn lide. Donk, mo ti anvi ki zot tag Joanna dan sa video la, ki zot share video la avek li, bann ki trouv li zordi dan meeting, apar li, mwa, mo ena enn lexamen pou rande a 13 er, akoz sa mo leve boner zordi la. Mo rann sa lexamen la online, e mo ena enn deziem lexamen demin. Donk, I can't do more than that. Bann ki zwenn li zordi dan meeting, apar li, dir li, nek dir li Dash 8, dir li vinn get mo video, share video la avek li, parski si ena enn zafer ki pe pran 8 semenn pou rezoud a Moris, pandan 8 semenn, si toutfwa lafime toksik, me mo panse lafime la pa kapav enn bon zafer, hein. It should be bad. Donk, nou pa bizin atann sa 8 semenn la pou regle sa problem la, e nou pa bizin atann ki ponpie fini eriz enn striktir de 250 met de o, whatever, pou zet later lor la. Ena avion disponib a La Reunion ki fer travay la de ler. Donk, dir li petet rapros zot avek lezotorite fransez. Mo rapel pou Wakashio, nou ti demann led a Lafrans. E bon, mo panse se pa enn problem si nou pena lemwayin lozistik mintnan de rezoud sa bann problem la, nou mem, nou kav demann a lil ser ed nou. Vwala. Alor, sa se ma solision ki mo pe ofer, mo pe propoze, mo pe ofer, kouma dir, mwa ki pe amenn avion la. Non, ki mo pe propoze for Joanna to look into. E tag li, zis bizin fer news la, rekord li, e dir li, si posib, telefonn mwa, mo ti anvi koz a zistwar pie ki ena dan lakour, problem pie ki ena kot mwa, e ki bann solision ki mo ena pou anpes sa ariv dan lakour lezot dimoun, pou anpes dimoun koup pie brit koumsa a lavenir, parski tronsonez, ou kone, pe vann li inpe brit brit, ninport ki, pa bizin permi pou aste, pa bizin tousala, be, ena bann zafer bizin met an plas, par exanp, permi pou bann, avan enn dimoun servi tronsonez, aste enn tronsonez, posed enn tronsonez, avan koup enn pie, bizin enn permi. Ena boukou, boukou solision ki kapav amene, e mo very much willing to help with respect to that. Alor, dir li rant an kontak avek mwa, silvouple. E dir li sirtou consider sa propozision ki mo pe fer zordi la. E ankor enn fwa, mo redir, mo pa sir si sa pou ede, e it is just worth looking into. Ok, bann kamarad, ale, mersi e bonn zourne. Mo al aprann aster. Ciao.